Sidna Ɛisa ikkar-d zi lmut. Di nnhar amezwaru n simana, usint-id ɣer ṣṣbeḥ zic ɣer yifri n wenḍer-nni, wwint-id lɛiṭer i swejdent. Ufint aẓru itwakkes x wenḍer. Udfent, war ufint ddat n Siditneɣ Ɛisa. Wami nitenti dehcent di manaya, bedden-d ɣar-sent tnayen n yiryazen ggin arruḍ itcaciɛ. Ggdent temɣarin-nni aṭṭas, ssidarent azeǧǧif-nsent. Uca tnayen n yiryazen-nni nnan-asent: Mayemmi tarzunt x wenni iddaren jar yinni immuten? Netta war da iǧǧi ca, ikkar-d zi lmut. Ma war teɛqirent wami kidwem issiwer netta ɛad di Lǧalil? Inna-awem ixessa ad itwasellem mmi-s n bnadem i yinni iɛṣan, ad t-ṣellben, ad ikkar di nnhar n wis tert iyyam. Uca ɛeqlent x wawar-nnes. Dewrent-id zeg unḍer. Ssiwḍent rexbar-a merra ɣer 11 n rrusul d merra inneɣnit. Tinni ssiwḍen rexbar-a ɣer rrusul, nitenti d Meryem Tamegdalit, d Ḥannan, d Meryem immas n Yeɛqub, d tinneɣnit. Rrusul war uminen timɣarin minzi qqaren ca n wawaren war ten-iqebber leɛqel. Maca Buṭrus ikkar, yuzzer ɣer wenḍer, issijj xas, itwara lecfen immars dinni weḥd-s, uca idwer ɣer taddart, itɛejjeb di nnefs-nnes ɛla ḥsab min iweqɛen. Sidna Ɛisa iḍher deg ubrid n ddcar n Ɛinwas. Di nnhar-nni, tnayen n imeḥḍaren-nnes traḥen ɣer yij n ddcar qqaren-as Ɛinwas, igguj x Lquds ca n 11 kilumiṭr. Ssawaren akked wayawya di tmesrayin iweqɛen. Wami ssawaren u tmenaqacen, iqarreb-d ɣar-sen Ɛisa netta s yixef-nnes uca ibda iggur akid-sen. Maca tiṭṭawin-nsen amecnaw bellɛent minzi war t-ɛqiren ca. Inna-asen: Min xef tessawarem u kenniw teggurem? Uca bedden, iban lḥuzn x wudem-nsen. Ijaweb-it ijjen zzaysen qqaren-as Klubas, inna-as: Cek weḥdec zeg yinni d-iẓur Lquds war ssin d min iweqɛen deg wussan-a? Inna-asen Ɛisa: Min iweqɛen? Nnan-as: Ɛisa Nnaṣiri tuɣa iǧǧa d ij n nnabi, ɣar-s jjehd di min itteg d min iqqar zdat i Arebbi d merra iwdan. Rruyas n lfuqha d lḥukkam-nneɣ sellmen-t ḥima a t-nɣen, uca ṣellben-t. Neccin tuɣa ntmenna belli d netta i ɣa isenjmen ayt Isṛayil, iwa, u nnhar-a wis tert iyyam zeg wami iwqeɛ manaya. Ɛawed ca n temɣarin zzayneɣ jjint-aneɣ ntɛejjeb. Ruḥent ɣer wenḍer zic, wa dinni ufint ddat-nnes. Dewrent-id. Nnant belli ihwa-d xasent lwaḥi. Xebbaren-tent lmala'ikat belli aqqa-t iddar. Uca ruḥen ca n iwdan zzayneɣ ɣer wenḍer, ufin-ni ca n mamec d asen-nnant timɣarin. Maca netta war t-ẓrin ca. Inna-asen: A yinni war ifhimen, a yinni war ittimnen deɣya di merra min nnan lanbiya. Tuɣa ixessa i Lmasiḥ ad iɛeddeb, ad yadef ɣer lɛaḍama-nnes. Yebda zi Ṭṭewrat n Musa d lkutub n merra lanbiya. Isefhem-asen min xas yurin di merra lkutub. Qarrben ɣer ddcar i ɣa traḥen, yegga xemmi ixs ad ikemmel x ubrid-nnes. Ggin xas bezzez, nnan-as: Qqim akid-neɣ, minzi ɛrayen aɛecci u iruḥ lḥal. Uca yudef ḥima akid-sen issens. Wami akid-sen iqqim ad yecc, iysi aɣrum, ickar Arebbi, irẓi-t, yuc-asen-t. Nurẓment tiṭṭawin-nsen, ɛeqren-t, uca idwer wa iḍhar ca. Nnan i wayawya: X manaya ur-nneɣ dayes timessi wami issawar akid-neɣ deg ubrid, isefhem-aneɣ lkutub. Rexdenni kkaren, dewren ɣer Lquds, ufin 11 n rrusul d yinni kisen imunen dinni, qqaren: D ṣṣeḥ, ikkar-d Siditneɣ zi lmut, iban-d i Simɛan. Xebbaren-ten s min iweqɛen deg ubrid, d mamec ssnen Siditsen wami irẓa aɣrum.